ܐܝܐ ܝܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܒܥܒܪܐ ܝܘܚ ܓܘܗ ܕܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ، ܝܐܡܪܝ ܠܗ ܡܥܠܝ ܨܘܡܐ ܪܒܐ، ܝܢ ܥܒܪܬܐ ܓܘ ܨܘܡܐ ܓܘܪܐ. ܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ، ܨܠܘܬܗ ܡܛܝ ܩܐ ܟܠܢ ܓܘ ܝܘܡܐ ܕܥܒܪܝ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܘܫܟܘܪܐ ܝܘܢ ܠܐܠܗܐ ܒܒܢ ܘܒܪܘܢܐ ܝܚܝܕܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܕܝܘܡ ܩܡ ܡܠܝ ܠܢ ܒܫܦܩܬܗ، ܩܡ ܡܛܝܒܢ ܕܐܗܐ ܚܠܡܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܡܟܡܠܚ ܠܗ ܒܙܒܘܢܘܬܢ ܟܠܢ ܠܐܟܐ ܡܢ ܐܘܚܕܐ. ܐܕܝܘܡ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܨܘܡܐ ܡܪܢܝܐ ܕܩܪܚ ܠܗ ܣܒܒ ܡܪܢ ܓܢܗ ܩܡ ܨܝܡ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ. ܘܕܐܗܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܝܢܦܠܐ ܩܕ ܐܢ ܨܘܡܐ ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܕ25 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܝܬܢܚ ܩܕ ܐܗܐ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܩܢܘܢܝܐ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܡܨܐ ܨܝܡ ܠܗ ܡܩܕܡ ܫܒܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܠܐ ܡܨܐ ܐܢ ܒܥܐ ܕܨܝܡ ܠܗ، ܝܢ ܠܐ ܡܨܐ ܨܝܡ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܪܐ ܓܘ ܨܘܡܐ ܙܥܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܨܘܡܐ ܓܘܪܐ ܕܝܩܪܚ ܠܗ ܨܘܡܐ ܡܪܢܝܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܗܘ ܡܢ ܘܓܒܘܬܢ ܝܠܗ ܟܠܢ، ܐܢܐ ܘܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ، ܚܪܬܐ ܐܘ ܙܥܘܪܐ ܓܘܢ، ܡܢ ܘܓܒܘܬܢ ܝܠܗ ܕܨܝܡܚ ܠܗ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܚܫܐ ܕܡܪܢ ܘܓܠܒܘܬܗ ܥܠ ܣܛܢܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕ ܡܪܢ ܡܢ ܒܬܪ ܡܟܡܘܠܐ ܝܠܗ 30 ܫܢ̈ܐ ܐܝܟ ܚܕ ܝܗܘܕܝܐ، ܡܟܡܘܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܟ ܚܕ ܝܗܘܕܝܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܒܬܪ ܬܡܢܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܙܘܪܬܐ، ܓܘܪܘܣ ܠܗ ܓܘ ܢܨܪܬ ܘܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܘܐܬܐ ܠܗ ܟܕ ܗܘ ܝܗܘܐ 30 ܫܢ̈ܐ، ܩܘܒܠ ܠܗ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܡܢ ܝܘܚܢܢ، ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ ܕܐܟܝ ܡܪܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܒܥܡܕܐ ܝܠܗ، ܘ immediately ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܡܪܐ ܣܩ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܡܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܒܚܛܝܬܐ ܐܝܟ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܟܠܝ ܗܘܘ اعتراف ܥܒܕ ܗܘܐ ܒܝܗ. ܣܩ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܡܝ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܣܩ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܡܝ̈ܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܨܠܐ ܠܗ ܥܠܗ، ܘܩܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ ܕܐܡܪ: ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܝ ܣܘܓܘܠ، ܝܢ ܡܘܚܒܐ، ܕܒܝܗ ܩܡ ܒܣܡܢܝ. ܠܐܗܐ ܩܠܐ ܐܝܡܢ ܕܣܛܢܐ ܫܡܥ ܠܗ، ܥܘܓܒ ܠܗ ܒܓܢܗ: ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܕܦܝܫ ܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܗ ܐܗܐ title، ܐܗܐ ܫܘܡܗܐ، ܐܗܐ لقب، ܩܕ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ؟ ܗܘܐ ܠܗ ܙܢܓܘܪܐ، resonate ܥܒܕܐ ܓܘ ܢܬܝ̈ܬܐ ܕܣܛܢܐ، ܩܕ ܐܗܐ واجب ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܕܐܟܝ ܕܡܘܚܠܛ ܠܝ ܠܐܕܡ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܐܗܐ ܓܪܓ ܡܚܠܛ ܠܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܐ ܝܢܐ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ4 ܡܢ ܡܬܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܓܗ، ثم، then، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܐܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ prepare ܥܒܝܕܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܗܙܪܢ ܩܘܪܩܙܐ، ܩܕ ܡܢ ܡܪܢ ܥܡܕ ܠܗ، ܒܬ ܦܐܫ ܠܘܒܠܐ، ܩܕ ܦܐܫ ܓܘܪܒܐ ܡܢ ܣܛܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܓܗ، ܝܢ ثم ܐܝܟ ܕܩܪܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܦܝܫ ܠܗ ܠܘܒܠܐ. ܕܐܟܝ ܦܝܫ ܠܗ ܠܘܒܠܐ؟ ܡܢ ܨܒܝܢܐ ܕܓܢܗ؟ ܗܐ، ܡܢ ܨܒܝܢܐ ܕܓܢܗ، ܐܝܢܐ ܚܘܬ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܦܝܫ ܠܗ ܓܪܝܫܐ، ܩܕ ܠܒܠ ܐܝܟܐ؟ ܫܘܦܐ ܙܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܠܘܒܠܐ ܠܒܪܝܐ ܩܕ ܦܐܫ ܓܘܪܒܐ. ܣܒܒ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܝܗܘܕܝܬܐ، ܗܡܫܐ ܟܐ ܗܡܢܝ ܗܘܘ ܩܕ ܣܛܢܐ ܟܐ ܥܡܪ ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܪܒܐ، ܘܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܚܩܘܪܐ. ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܝܗܘܕܝܬܐ، ܓܘ philosophy ܕܝܗܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܢ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܠܘܒܠܐ ܩܕ ܦܐܫ ܓܘܪܒܐ، ܘܓܘܪܒܐ ܡܢ ܡܢܝ؟ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܩܐ ܕܝܢ ܕܝܠܗ ܣܛܢܐ. ܕܝܘܒܘܠܣ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܡܘܡܟܢ ܒܠܫܢܐ ܝܘܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܗܡܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܫܟܘܝ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܗܡܫܐ ܗܘܐ ܒܩܒܠܐ. ܘܓܘ ܒܪܝܐ ܦܝܫ ܠܗ ܠܘܒܠܐ ܡܪܢ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܟܐ، ܩܕ ܡܙܒܛ ܡܠܟܘܬܐ ܕܝܗ، واجب ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܥܒܪ ܓܘ ܚܕ حرب، ܘܐܝܡܢ ܕܦܠܛ ܡܢ ܕܗܘ ܦܠܫܐ ܓܠܒܢܐ، ܗܝܓܗ ܫܘܦܐ ܘܥܠܝܘܬܐ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܒܘܫ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܘܦ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܠܒܪܝܐ، ܠܐ ܩܕ ܦܠܫ ܡܢ ܥܣܟܪ̈ܘܬܐ، ܐܠܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܠܒܪܝܐ ܩܕ ܦܠܫ ܡܢ ܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܕܫܡܢ ܕܐܢܫܘܬܐ. ܡܪܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܢܝܩܐ ܕܨܝܡ ܗܘܐ، ܘܠܐ ܙܐ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܕܥܡܕ ܗܘܐ، ܣܒܒ ܗܘ ܝܗܘܐ ܩܕܝܫܐ ܒܓܢܗ. ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܕܥܡܕܚ. ܐܝܢܐ ܥܡܕ ܠܗ ܩܕ ܩܐ ܕܝܢ ܡܥܒܪ ܗܘܐ ܓܘ ܡܝܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ ܘܦܬܚ ܗܘܐ ܚܕ ܬܪܥܐ ܚܕܬܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܨܘܡܐ، ܐܗܐ ܟܘܬܫܐ، ܐܗܐ ܦܠܫܐ، ܐܗܐ حرب، ܩܕ ܒܥܐ ܥܒܕ ܠܗ ܡܪܢ، ܩܕ ܥܒܕ ܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܠܐ ܡܢ ܥܣܟܪ̈ܘܬܐ، ܩܕ ܒܬ ܥܒܕ ܠܗ ܡܢ ܣܛܢܐ. ܩܕ ܒܓܠܒܬܐ ܕܝܗ ܒܬ ܡܫܪܪ ܩܐ ܕܝܢ ܓܢܣܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܒܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܠܒܝܫܐ ܚܝܠܐ ܕܨܘܡܐ، ܡܨܚ ܩܪܡܚ ܠܣܛܢܐ ܒܪܒܐ ܒܗܣܢܝܘܬܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܥܒܪ̈ܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܩܦܠܐܘܢ 2 ܘܓܪܓܐ ܐܚܪܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܐܝ ܕܗܘ ܩܘܒܠ ܠܗ ܚܫܐ ܘܦܝܫ ܠܗ ܓܘܪܒܐ ܡܢ ܣܛܢܐ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܡܨܐ ܕܗܝܪ ܠܐܢܝ ܕܦܝܫܝ ܓܘܪܒܐ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܨܝܡܐ ܝܘܚ، ܕܐܟܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܪܡ ܠܗ ܣܛܢܐ ܓܘ ܨܘܡܗ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܒܚܝܠܐ ܐܠܗܝܐ ܡܨܚ ܩܪܡܚ ܠܣܛܢܐ ܕܐܟܝ ܕܡܪܢ ܩܪܡ ܠܗ ܐܠܗ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ. ܘܨܘܡܐ، ܟܠܘܟܘܢ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܟܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܠܗ، ممكن ܚܕܟܡܐ ܡܢܢ ܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ، ܚܫܒܝ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܩܘܕܡܐ ܒܬ ܫܪܚ ܨܘܡܐ، ܝܠܗ ܫܚܠܦܬܐ ܕܡܐܟܘܠܬܐ. ܝܥܢܝ ܒܬ ܫܪܚ ܡܢ ܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ ܕܙܠܡܐ ܩܪܚ ܠܗܘܢ، ܒܣܪܐ ܝܠܗ، ܚܠܒܐ ܝܠܗ، ܢܘܢ̈ܐ ܝܠܗ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܫܚܠܦܚ ܠܗ diet ܕܝܢ، ܒܬ ܫܪܚ ܒܐܟܠܐ ܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ ܕܟܪܬܘܦܐ ܫܠܝܩܐ ܝܢܐ ܘܛܒܚܢ ܝܢܐ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܟܐ ܚܫܒܝ ܐܗܐ ܝܠܗ ܨܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܨܘܡܐ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܝܠܗ abstination، ܝܥܢܝ ܨܝܡܬܐ ܕܦܘܡܐ ܡܢ ܡܐܟܘܠܬܐ ܘܡܢ ܫܬܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܒܝܬܐ ܟܠ ܟܠܢܐܝܬ. ܘܐܝܟ ܕܡܫܝܚܐ ܨܘܡܐ ܕܝܗ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܟܠ ܠܗ ܘܠܐ ܫܬܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܘܐܗܐ ܨܘܡܐ، ܐܢ ܚܙܚ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܟܐ ܚܫܒܝ ܡܢ ܡܪܢ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܚܠܝܩܐ، ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܐܠܗܐ ܡܬܘܒܐ ܝܠܗ ܥܠ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܨܘܡܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܐܝܡܢ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܩܪܝܐ ܩܪܝܢܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܕܡ ܐܝܡܢ ܩܡ ܡܬܒ ܠܗ ܓܘ ܓܢܬܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܢ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܐܝܠܢ̈ܐ ܐܟܠܬ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ ܕܝܕܥܬܐ ܕܛܒܬܐ ܘܕܒܝܫܬܐ ܠܐ ܐܟܠܬ ܡܢܗ. ܩܡ ܡܥܒܪ ܠܗ، ܩܡ ܗܕܪ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܓܘܪܒܐ، ܩܡ ܡܬܒ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܬܚܡܢܬܐ، ܓܘ ܚܕ امتحان، ܕܠܐ ܐܟܠ، ܕܨܝܡ. ܘܐܗܐ ܡܠܘܦܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܦ ܒܨܘܡܐ ܕܡܪܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܢ ܐܠܗܐ ܡܚܫܚ ܠܢ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ، ܬܡܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܐܟܠܬܐ، ܫܬܝܬܐ، ܓܘܪܐ، ܡܩܡܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܝܬܢ. So ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܝܠܗ ܒܚܝܐ ܠܐܟܐ، ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܝܠܗ preparation، ܝܠܗ ܗܕܪܬܐ ܩܐ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܒܨܝܡܐ ܝܘܬ، ܡܨܠܘܝܐ ܝܘܬ ܠܐܟܐ، ܡܗܕܘܪܐ ܝܘܬ ܓܢܘܟ ܠܕܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ ܐܚܪܢܐ ܓܘܗ ܠܝܬܢ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܡܪܐ ܝܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ. 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܕܡܝܬܐ ܕ40 ܫܢ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܡܨܪ. 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܕܡܝܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ ܠܗ ܥܠ ܛܘܪܐ ܕܣܝܢܝ. ܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܡܘܕܝ ܩܘܒܠ ܠܗ؟ ܩܘܒܠ ܠܗ 10 ܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܠܝܐ ܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܡܪܢ ܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ. ܘܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܒܨܝܡܐ ܝܘܚ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ. ܩܡܘ؟ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܣܒܒ ܠܐ ܡܚܒܝ ܨܘܡܐ ܟܠ ܟܠܢܐܝܬ، ܐܢ ܗܘܝܐ ܒܘܬ ܕܝܗܝ ܒܠܟܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܣ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܗܡܫܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܐܗܐ ܫܘܐܠܐ، ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ، ܩܡܘܕܝ ܐܚܢܢ، ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܩܡܘ ܐܚܢܢ ܒܨܝܡܐ ܝܘܚ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ؟ ܗܠܒܬ ܐܢ ܩܪܚ ܓܘ ܣܘܢܗܕܘܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܙܒܢܐ ܕܕܐܕܝܫܘܥ ܗܘܐ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܬܐ ܡܢ ܓܪܘܣܬܐ ܕܥܕܬܐ ܘܩܝܡܬܐ ܕܦܛܪܝܪ̈ܟܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܙܝܘܕܐ ܝܢܐ ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܢ 10 ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܗܐ ܨܘܡܐ ܩܪܚ ܠܗ ܐܝܟ ܐܡܪܝ ܡܪܢܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܝ ܡܘܒܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܬܪܘܫܒܐ ܗܠ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܐܫܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܝ ܡܘܒܝܬܐ. ܬܟܪܝܬܘܢ ܒܒܘ̈ܬܢ ܣܒܢ ܐܢ ܕܩܝܡ ܗܘܐ ܡܢ ܩܝܕܡܬܐ، ܗܬܘ ܒܚܠܠ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܦܘܡܗ ܠܐ ܐܬܐ ܗܘܐ. ܗܠ ܒܠܝܠܐ ܒܨܠܝ ܗܘܐ ܨܠܘܬܗ ܒܫܪܝ ܗܘܐ ܐܘܦ ܣܠܩܐ ܝܠܗ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܝܘܢ. So ܣܒܒ ܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܠܝܬܢ ܡܒܝܬܐ ܓܘܗ. ܐܦܢ ܚܕܟܡܐ ܩܫ̈ܐ ܚܠܛܐ ܦܘܪܡܝܐ ܠܗܘܢ، ܐܡܪܘܢ ܩܕ ܣܘܢܗܕܘܣ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܦܣܣܐ ܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܐܢܫܐ ܫܪܐ، ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܚܠܛܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܣܘܢܗܕܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܝܬܢ ܨܘܡܐ ܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܒܥܝ ܐܡܪ ܠܝܬܢ ܡܒܝܬܐ ܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ. ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܡܒܝܬ. ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܠܗ ܗܩܘܬܐ ܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ ܡܢ ܬܪܘܫܒܐ ܗܠ ܫܒܬܐ ܡܒܝܬ. ܐܝܢܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܠܝܬܢ ܡܒܝܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܒܒ ܫܒܥܐ ܚܕܒܫܒ̈ܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܒܝܘܬܐ ܓܘܗ، ܡܘܙܝܕܐ ܠܗܘܢ ܥܠ 40، ܗܘܐ ܠܗ 47 ܝܘܡܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܠܦܨܚܐ ܕܡܪܢ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܒܫܪܬ. ܚܪܬܐ ܥܪܘܒܬܐ ܕܚܫܐ ܝܠܗ ܘܫܒܬܐ ܕܢܘܗܪܐ ܝܠܗ، ܒܥܒܪܐ ܝܘܚ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܓܘ ܩܝܡܬܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܩܕ ܐܢܝ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܙܝܕ ܠܗܘܢ 10 ܝܘܡܢ̈ܐ ܥܠ 40. ܘܐܢ ܓܫܩܚ ܐܕܝܘܡ ܡܪܢ، ܐܝܡܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܪܬܐ ܟܦܢܗ. ܩܡܘ ܡܬܝ ܟܬܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܟܦܢܗ؟ ܩܕ ܡܚܙܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܟܡܝܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܝܗܘܐ ܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܕܝܝ ܘܐܝܟ ܕܝܘܟܘܢ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܟܦܢ؟ ܐܠܗܐ ܠܐ ܟܦܢ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܠܐ ܐܟܠ ܘܠܐ ܫܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܟܦܢܗ؟ ܝܗܘܐ ܗܝ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܗܘܐ ܠܒܝܫܗ، ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܢ، humanity ܕܝܢ. ܟܦܢܗ. ܘܐܝܡܢ ܟܦܢܗ، ܚܙܐ ܠܗ ܣܛܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܫܐ ܕܝܠܗ ܙܒܘܢܘܬܐ. ܐܢ ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܫܡܥ ܠܝ ܐܢܐ ܩܐ ܢܬܝܬܐ ܕܓܢܝ، ܩܕ ܩܠܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܣ ܗܕܝܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܓܪܒܢ ܠܗ. ܘܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܬܠܬܐ ܓܘܪ̈ܒܐ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܣܛܢܐ ܓܪܒ ܠܗ، ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܩܘܪܐ ܠܗ، ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ. ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܝܗܘܐ ܒܫܟܘܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܛܘܠܢ ܬܘ ܓܘܘܒܐ ܝܢ ܦܘܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܣܛܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܗܐ ܐܢܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܕ ܫܒܩ ܗܘܐ ܠܗ ܣܛܢܐ ܒܩܝܕܐ ܓܘ ܕܗܝ، ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܓܘ شكوك، ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܗܝ ܬܚܡܢܬܐ ܕܨܢܝܥܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܪܝܬܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܩܪܢ ܒܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܐܡܪܝܬܘܢ ܡܐܝܟܐ ܣܛܢܐ ܘܫܪܟܐ. ܣܛܢܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܗܘܐ ܡܠܐܟܐ. ܒܬ ܩܪܝܬܘܢ ܝܠܗ ܓܘ ܚܙܩܝܐܝܠ 28، ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܣܛܢܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. نبوءة ܕܚܙܩܝܐܝܠ 28 ܒܬ ܝܕܥܝܬܘܢ ܣܛܢܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܟܦܢܗ، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܣܛܢܐ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܒܠܫܢܐ ܪܒܐ ܫܕܠܢܐ، ܠܫܢܐ ܪܒܐ ܪܟܝܟܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ، ܐܢ ܐܢܬ ܒܩܪܝܐ ܝܘܬ ܓܢܘܟ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܫܡܥ ܠܝ ܩܠܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܐܢܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ. ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ، ܡܘܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܫܒܩܝ ܠܚܡܐ. ܚܙܝܡܘܢ. ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܟܦܝܢܐ ܝܠܗ، ܘܡܘܕܝ ܡܘܝܐ ܠܗ، ܘܡܢܕܝ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ، ܐܝܡܢ ܐܢܫܐ ܟܦܝܢܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܫܩܠ ܪܝܚܐ؟ ܠܚܡܐ. ܠܚܡܐ ܗܘܐ ܫܚܝܢܐ، ܟܐ ܫܩܠ ܠܗ ܪܝܚܐ ܕܝܗ. ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ، ܡܘܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܫܒܩܝ ܠܚܡܐ. ܡܫܝܚܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܐܡܪ ܗܐ ܡܨܝ ܡܘܪܢ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ، ܐܝܟ ܕܝܢ، ܠܥܠ ܡܢ ܚܛܝܬܐ، ܐܚܟܝ ܫܒܘܩ ܡܢ ܚܛܝܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܡܨܝܬܢܐ، ܠܐ عاصي، ܠܐ متمرد، ܠܐ ܗܘܐ rebellious. ܣܒܒ ܒܒܗ ܩܕܡܝܐ، ܡܚܠܝܬܐ، ܐܕܡ ܩܕܡܝܐ، خليقة ܕܝܗ، ܚܛܐ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܣܛܢܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܠܐ ܙܕܥ ܐܟܠܬ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ، ܒܬܪ ܕܐܟܠܬ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ، ܠܐ ܙܕܥܬ، ܠܐ ܡܝܬܬ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܫܩܠ ܠܗ ܒܟܬܗ ܘܐܟܠ ܠܗ ܘܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܓܒܪܗ. ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ممكن ܓܘ ܚܕܐ ܫܒܬܐ ܐܠܗܐ ܒܬ ܡܥܒܪ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܐܝܢܐ ܡܛܪܛܡ ܠܗܘܢ، ܩܡ ܦܠܛܬ ܠܢ، ܩܐ ܡܘܫܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܡܨܪܝܢ، ܬܡܐ ܒܐܟܠܚ ܘܒܫܬܝܚ ܘܠܐܟܐ ܡܝܬ ܠܢ ܡܢ ܟܦܢܐ، ܒܣܪܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܐܟܠܐ. ܫܘ ܡܘܕܝ ܛܪܛܡ ܠܗܘܢ؟ ܐܠܗܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܨܠܘܝܐ ܒܣܪܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܩܕ ܐܟܠܝ ܗܘܘ. ܒܡܚܒܬܐ ܕܟܝܣܗ ܗܘܐ ܠܗܘܢ عاصي ܠܦܘܩܕܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܟܝܣܗ. ܡܫܝܚܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܩܡ ܗܘܐ ܪܙܝܐ ܕܒܒܗ. ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܗܘܐ ܒܠܚܡܐ ܟܐ ܚܝܐ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܟܠ ܗܡܙܡܢ ܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܘ ܐܘ ܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ، ܣܛܢܐ defeat ܗܘܐ ܠܗ. ܚܣܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܩܪܡ ܠܗ ܒܕܐܢܝ. ܐܬܐ ܠܗ ܩܡ ܡܣܩ ܠܗ ܠܚܛܘܪܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܠܗܝܟܠܐ، ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܣܛܢܐ ܩܐ ܟܠܢ ܡܨܐ ܓܪܒ. ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܙܐ ܡܨܐ ܥܒܪ. ܓܘ ܥܕܬܐ ܙܐ ܡܨܐ ܕܥܒܪ، ܡܨܐ ܕܗܘܐ ܦܠܫܐ، ܡܨܐ ܕܗܘܐ ܕܘܪܫܐ. ܡܘܣܩ ܠܗ ܩܐ ܡܪܢ ܠܟܢܦܐ ܩܘܢܓܝܬܐ ܕܗܝܟܠܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܢܕܪܫ، ܚܙܝܡܘܢ، ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ. ܡܢܕܪܫ ܒܩܘܪܐ ܠܗ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ، ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ، ܪܦܝ ܓܢܘܟ ܠܐܠܬܚ. ܪܦܝ ܠܗ ܓܢܘܟ. ܣܒܒ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܚܙܝܡܘܢ، ܣܛܢܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ verses، ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ اقتباس ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ ܕܕܘܝܕ. ܣܛܢܐ ܝܕܥ ܠܗ ܟܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܗܝܟ ܚܕ ܚܒܪܐ ܠܐ ܬܡܡ ܠܗ. ܣܒܒ ܝܠܗ ܣܛܢܐ، ܝܠܗ متمرد. ܐܡܪܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܡܠܐܟ̈ܐ ܒܬ ܛܠܒ، ܒܬ ܦܩܕ ܠܗܘܢ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܢܦܠܬ ܕܒܩܝ ܠܘܟ ܐܢܝ ܥܠ ܐܝܕܝܗܝ، ܐܘܦ ܟܐܦܐ ܠܐ ܩܝܬ ܐܩܠܘܟ. ܓܘܪܒܐ ܕܡܘܕܝ؟ ܕܫܘܗܪܐ. ܓܘܪܒܐ ܕܡܘܕܝ؟ ܪܡܘܬܐ. ܡܫܝܚܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܡܢܕܪܫ، ܠܐ ܓܪܒܬ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܘܟ. ܚܙܝܡܘܢ، ܦܠܫܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܩܪܡܐ؟ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܡܘܕܝ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ؟ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܠܐ ܓܘ تاريخ ܕܕܘܢܝܐ. ܠܐ ܚܕ ܦܝܠܣܘܦܐ ܡܘ ܒܬ ܟܬܒ. ܠܐ ܚܕܐ ܬܫܥܝܬܐ ܡܘ ܒܗܩܝܐ ܒܣ ܕܫܪܝ ܡܢ حضارة ܩܕܡܝܬܐ ܣܘܡܪܝܐ وأكادية وآشورية ܘܫܡܝܐ، ܘܣܘܩ ܗܠ ܦܪܩܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܓܠܒܢܬܐ ܠܣܛܢܐ، ܠܐ ܥܠܡܐ. ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܗܘ ܓܘܪܒܐ ܐܚܪܝܐ، ܡܢܕܪܫ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕ ܕܘܟܐ ܪܒܐ ܪܡܬܐ، ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܟܐ ܕܓܘܠܐ ܝܠܗ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܠ ܐܗܐ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܒܕ ܝܗܒܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ ܐܢ ܒܪܟܬ ܘܣܓܕܬ ܐܠܝ. ܠܐܟܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܘܫ ܠܘܟ ܣܛܢܐ، ܒܢܓܘܐ ܝܠܗ، rebuke ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܒܣܛܢܐ. ܚܘܫ ܠܘܟ ܣܒܒ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܘܟ ܣܓܕܬ ܘܐܠܗ ܡܘܪܫܬ ܠܟ. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܘܟ ܝܐ ܡܪܝ. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܘܟ ܝܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܢܬ ܒܐܢܫܘܬܘܟ، ܒܝܕ ܙܒܘܢܘܬܐ، ܒܝܕ ܟܟܚܐ ܕܦܓܪܘܟ، 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܝܘܬ ܐܟܝܠܐ ܘܠܐ ܝܘܬ ܫܬܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܓܠܒܢܐ ܝܐ ܡܪܢ ܥܠ ܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܕܫܡܢܐ ܕܝܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܘܩܛܘܠܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܢܓܘ ܠܘܟ ܒܝܗ، ܡܠܘܦܐ ܝܘܬ ܩܐ ܕܝܢ ܘܫܠܝܚ̈ܘܟ ܟܬܒ ܠܗܘܢ، ܢܓܘܡܘܢ ܒܣܛܢܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܒܬ ܐܪܩ ܡܢܘܟܘܢ. ܟܠ ܥܕܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܟܟܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܟܟܐ، ܙܝܢܐ، أسلحة ܕܝܢ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܥܠܡܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܩܫܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܣܝܦܐ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܒܚܝܠܐ ܘܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܚ ܩܪܡܚ ܒܨܘܡܢ ܠܚܫܢ ܘܥܓܙܝܬܢ، ܠܟܠܗ ܫܗܘܬܝܬܢ، ܐܠܐ ܐܚܟܝ ܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܡܢ ܕܬܠܬܐ ܓܘܪ̈ܒܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܡܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܓܠܒܢܐ، ܐܡܪܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܠܐܟ̈ܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ service، ܚܠܒܝ. ܐܘܦ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܝܬܝܒܬܐ ܠܐܟܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܓܠܒܢ̈ܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ نعمة ܕܐܠܗܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ شفاعة، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ grace ܕܐܠܗܐ ܒܚܕܪܐ ܒܪܝܫܐ ܒܪܝܫܘܟܘܢ. ܐܢ ܢܦܠ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ ܠܐ ܐܓܠ ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܕܒܝܩܐ ܝܠܗ ܐܝܕܗ. ܐܠܗܐ ܗܡܫܐ ܥܝܢ̈ܗ ܝܢܐ ܦܬܝܚ̈ܐ ܠܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܢܛܘܪܐ ܕܠܐ ܕܡܟ، ܠܐ ܕܡܟ ܠܐ ܒܠܝܠܐ ܘܠܐ ܒܝܘܡܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܒܢܛܪܘܟ ܡܪܝܐ ܒܠܝܠܐ ܘܒܝܘܡܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܕܪܝܐ ܘܬܠܝܐ ܗܝܒܝܘܟ ܥܠܘܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܫܪܐ ܦܘܙܐ ܡܨܠܘܝܐ، ܫܪܐ ܛܪܛܘܡܐ، ܕܥܪ ܠܒܝܬܐ، ممكن ܗܘܬ ܗܫܝܪ، ܠܐ ܫܒܩܬ ܟܣܘܟ ܗܘܝܐ Lord ܕܝܘܟ، ܗܘܝܐ سيد.